Karina Mother's Day, Mother's Day postingan kalak en. Tupa tah isuruh nuci piring. Kiam sada en, ia si ndorna loja. I Facebook i Mother's Day, Mother's Day. Ngalo-ngalo. Isuruh mi juma kiam tah mi ike. Bagen mi sada ia. Aku oda kubettoh aku ngalo-ngalo tinggal ni mamakku. Iya. Ndor sapperminggu i. Dukak idike bakal tu. Jam nasa en enggo mo. Merlausen muro mi ike. En lah cikeluh. Noe dah enggo maharari. Bagen mam pe dukak. Sidok poda kidah bagi dukak jelma enggo sadai. Duh ko. Mole lah ko dukak nania nunggu belas lako kade. Kidukut nakan lembu en larak medem. Bakune dukut nakan lembu. Ni keno lang nakan lembu ben ko. Mengalo lalap, terdokken poda. Mella enggo kirana orang tua begeken, tuhu ngo. Enggo jam piga en kal tu, jam 7. Dukak deba kidah oda pe isuruh. Ngenter laus ngo. Dua nai bage ko ni sehat saut. Stroke diri. Nah kondor, ndungo ko en jajanmu na. Ya. Bagen mam dukak. Hei. Lagi pedem-pedem tah mangan ma aku tuhunan mella medem sambing kanan. Jom nah ko nindokku mella isuruh. Lako minum pola mi sapo penari, cirgat ko laus ko. Oh, bagi pedem mi, pedem-pedem. Tah mangan ma aku tuhunan sinai.